Sumak pacha sawari, imashinalla kapankichik. Tukuykunallata alliguman kashpaka allipachami kapankichik. Alligu shamushkakuna kanakupaychik Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik antaguman. Kikin mashikunata yanapak, Achil karashka Rafael Pérez Anrango kapani. Kay sumak pacha kuska rikuri Calderón, Quito llaktapi kanakupanchik, Hatun Tupu llaktagumanta mashi Cristian Guaján, paypak kuyashka warmigu Belén Pichamba, kay sumak rikuri kuskapi Calderonpi kawsapan, ari, paykuna sawarita paktachishpa kanakupan. Kaykupi paktalla riksishpa, rikushpa, katinakupashun. Amigos, amigas, ¿cómo están ustedes? Esperamos que se encuentren muy bien. Bienvenidos, bienvenidas a tu canal Runa Llaktakunapak Kawsay TV, la vida de las comunidades. Soy Rafael Pérez Anrango. Nos encontramos en Bellavista del Calderón de Quito. Los comuneros Cristian Guaján, entre Belén Pichamba, de la comunidad Topo Grande del cantón Cotacachi, se encuentran domiciliado en la Bellavista del Calderón de Quito. Va a realizar matrimonio. Esperamos que nos acompañe. Paktallaku katipashun kay sawari raymipi, imashinalla kawsaykunawan paktachikripan. Ñawi mayllayta paktachishka kipaka kay tushuy tultuyta paktachinakupan. Después de la purificación, baile y como también denominado tultuy. Kuyashka mashikukunalla, kaymi kapan Runa Llaktakunapak Kawsay rikuchik anta, shukta mashikukunamanpash riksichipaychik, riksichipaychik. Amigos, esta es Runa Llaktakunapak Kawsay, la vida de las comunidades. Esperamos compartan a los demás. Shinapacha maki hapirishpa, muyushpa, tushuyta paktachinakupan. Kay maki hapiri tushuyka nisha nin, ñukanchik ayllupi tantalla, llaktapi tantalla, sumaklla kuyaywan kawsanamanta, ama shikanyarishpa, ama piñanakushpa. Shinami kapan mashiku Cristian Guajanpa, Belén Pichambapa sawari, mushuk ayllu. Así es, matrimonio de Cristian Guaján entre Belén Pichamba. Este baile significa vivir en unidad en la familia y como también en la comunidad. Esperamos que se mantenga esa, la unidad de la familia y la comunidad. Con el amor, con el corazón, sí se puede mantener la familia, como también la comunidad. De esta manera se celebra los novios Cristian Guaján entre Belén Pichamba. Sawari raymipi kanakupanchik. Mashi Cristian Guaján, Belén Pichamba, achik tayta José Guaján, Laurita Vinueza, tayta mamakunapash kashna tushuyta paktachinakupan. Así se celebra los novios Cristian Guaján entre Belén Pichamba, los padrinos José Guaján, Laurita Vinueza. José Guaján, Belén Pichamba, Hatun Tupu llaktakumanta, Bellavista Calderón, Quito llaktapi kikin wasiwan kawsapan. Shinapash ñukanchik runakunapak kawsay, yachay, sawarikunataka mana kichushpa kay shina paktachinakupan.